مچٹ سلی، کنے پاپک اللہ مچٹ سلی، لیکن دا اللہ نا محبوب ءِ کہ رب اودے پاننگ ٹی ءِ، کنا محبوب داخہ سلیپہ کہ نما مبارک آ نک پھپڑینگر، کنے اللہ ءِ دا گڑا برداشت افک، کنا محبوب سلی لیکن مچٹ سلی، مچٹ سلی۔ اللہ پاک مونی تینٹ فرمائفک، نصفہ او انقص منہ قلیلا، کنا محبوب نیمہ ننے سلیسا کرک، لیکن کنا تو است پاننگ ٹی ءِ، کنا تو ربوبیت دا تقاضا ءِ کننگ ٹی ءِ کہ کنا محبوب او انقص منہ، نیمہ غان بھی کم سلیسا کرک۔ نیمہ بھی اللہ پاک پائک نا سلینگ کنے، نیمہ غان بھی کم سلینگ۔ دادے حضور نا شان۔ مچہ سبحان اللہ زوران کرتہ پابو۔ اللہ اکبر۔ ہر وخت اس مدینہ شریف ٹی کس اسے پریشانی اس مسک، پریشانی تا حل مسک، سائیں نا بارگاہ ٹی خیرات ایسرہ، سائیں دا خیرات ءِ قبول کبو، مخلوق ٹی تقسیم کبو تا۔ مدینہ پاک ٹی اسہ بندغ اسے نا ہندنو جرم اس مس کہ اللہ نا محبوب اوڑتو ہیت کننگ ءِ بند کرے۔ ہر وخت اس اللہ رب العالمین اوفتا توبہ ءِ قبول کرے، دا سائیں نا بارگاہ ٹی خیرات ءِ، سائیں فرمائفی خیرات ءِ نے قبول کپرک۔ 11 میکو سیپارہ ٹی رب کریم آیت ءِ دڑفے، فرمائفک، اے کنا محبوب، خذ من اموالہم صدقۃ تطہرہم وتزکیہم بہا۔ کنا محبوب، دا خیرات آتے ہتیرہ نا بارگاہ ٹی، نی دافتے قبول کرک، دافتے نی قبول کروس، اوفتا استاک صاف مرور۔ کنا محبوب دا خیرات ءِ تا ہلسا کرک، دا است ئنا حب اٹ ہتیرہ تیرہ نے۔ اے کنا محبوب، خیرات ءِ ہلنگ آن بعد انت کیس؟ فرمائفے، وصل علیہم، دا ہتروک آتے کہ، دا خیرات آتے ہتروک آتے کہ دعا کرسا کیس۔ کنا محبوب نا دعا عامو دعا اس افک، ان صلاتک سکن لہم، نما تو دعا ہندنو سے کہ دانگان نما دوک بڑزا مریرہ، دافتا است ئنا مراد پورو مریک۔ اللہ پاننگ ٹی کنا محبوب نا دعا عام مخلوق نا دعا آن ہٹ کے ارے، نا دعا کہ بش مریک دا سکن لہم، دافتے کہ باعث تسکین ءِ۔ ابا پاکو قرآن بننگ آ مزہ بریک، بفک؟ ہر کس اسے بریک، دوتے بڑزا کے۔ حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نا زمانہ ٹی قحط سالی بس، مخلوق مچ مسر، پائے سائیں دہن قحط سالی ءِ۔ حضرت یوسف علیہ السلام نبی اسک، بادشاہ بھی اسک، حیران مس، اللہ پاک نا بارگاہ ٹی عرض کرے، یا اللہ، دا مخلوق پریشان ءِ۔ فرمائفے، کنا دوست، کنا پیغمبر، نے ہرا حسن ءِ تسنٹ، یکو ڈھکیسہ تینے بس، داسہ ہٹ وخت اسکا قحط سالی ءِ، اس چکر اس چہرے تینا کشے، مخلوق ءِ نشان ایتے، مسہ توئی اسکا بینگو مروفس۔ حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام ءِ اسہ جھلک اس خنارہ، مسہ توئی اسکا مخلوق بینگنی استان دریکہ۔ تن مہینے رجی خلقت ویکھ یوسف کنعانی، اڑے جیڑا ڈٹھا محمد عربی و رجی دوئی جہانی۔ ای تو پا داسا نم دا سائیں نا تعریف ءِ بنگ ارے، اسیکہ بینگنی استان نما ہنوک ارے۔ اگر کس اسے نا بینگنی استا ارے داوسکا تو اسہ ارا آیت پین بھی بنفیوہ نمے۔ اللہ اکبر۔ جی۔ پارو۔ اللہ اکبر۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نا بارٹ ہر وخت اس کہ قرآن کریم دھڑنگسا کریکہ، جبریل امین قرآن دھڑفیفیکہ، دانگان جبریل پارسا کریکہ، سائیں فوراً اونا پاننگ تو پارسا کریکہ، فوراً پارسا کریکہ۔ اللہ پاک قرآن نا آیت ءِ دڑفے، کنا محبوب، لا تحرک لسانک، لا تحرک بہ لسانک۔ کنا محبوب ہرا وخت آ جبریل کہ قرآن ءِ دڑفک، فوراً تینا زبان ءِ حرکت تفبو، بلکہ لتعجل بہ، نم تو دا خاطران زو زو کیرک تاکہ اللہ نا حکم کنے آ سر مسنے، زو زو تلاوت ءِ تکے۔ فرمائفک کنا محبوب دا گڑانا گڑتی ءِ کپا۔ صبر اٹ کنا محبوب بن، ہرا وخت آ جبریل ایس نی بن تا، نی زو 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 جلدی کیسک دا خاطران کہ نے کنتو محبت ارے کہ زو تینا رب انا پاک انگا کلام ءِ استا شاغو۔ کنا محبوب داخس جلدی کپا۔ إن علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه. کنا محبوب ہر وخت اس جبریل قرآن ءِ دڑفسا کرے، نی غور اٹ آیت ءِ بنسا کرے آن تہ نا کاریم ارے آیت ءِ بننگے، ثم ان علینا بیانہ، دا آیت ٹی انت لکھوکے، داٹی ہرا سمندر آکو، دا کل ءِ نما سینہ ٹی تخنگ کنا کاریم ءِ۔ کل ءِ نما سینہ ٹی تخوٹ۔ اے کنا دوست، اے کنا بزرگ، اے کنا خواجہ، دا بزرگ آک ہندا پیغام ءِ تننگ کہ بغداد شریف آن بسر، غوث اعظم ہندا پیغام ءِ تس، خواجہ معین الدین چشتی اجمیری ہندا پیغام ءِ تس، داتا گنج بخش علی ہجویری ہندا پیغام ءِ تس، خواجہ مشوری شریف والا سائیں ہندا پیغام ءِ تس، سائیں گل محمد جان ہندا پیغام ءِ تس کہ نبی نا کسر ءِ ہلک۔ حضور نا کسر ءِ ہلسا کرک، دین انا رند اٹ چلیسا کرک، تینا دین ءِ 5 روپئی کہ بہا کپا۔ اللہ اکبر۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نا زمانہ ٹی اسہ صحابی رسول ءِ، پن تا اسک عبد العزی، دیر؟ عبد العزی۔ نبی سائیں نا صورت ءِ خنا، کلمہ خوانا، باوہ فوت کرینے، یتیم اسے، کاکا سنبھالنگ ٹی ءِ تا، کاکا خرچہ ءِ چلفنگ ٹی ءِ، کاکا دانا خیالداری ءِ کننگ ٹی ءِ۔ دا ایہنو کتابی و قصہ اس بیان کننگ ٹی افٹ، اللہ نا محبوب نا حدیث ءِ بیان کننگ ٹی اٹ۔ دا اندھریکا مسلمان مس، کاکا ءِ خبر افک، کاکا مہر بھی کیک، کاکا محبت بھی کیک، لمہ نا خرچہ ءِ تہ بھی چلفک، دانا جند ئنا خرچہ ءِ بھی چلفنگ ٹی ءِ۔ ہر وخت اس کاکا ءِ خبر تما کہ دا محمد مصطفیٰ نا کلمہ ءِ خوانانے۔ ہر وخت اس کاکا ءِ خبر تما کہ دا پین دین اس اختیار کرینے، کاکا تینا بس جلال ٹی، پائے فنڈ آتے تہ بند کبو۔ انتئے نبی سائیں نا کسر ءِ ہلکنے، انتئے پین دین اس اختیار کرینے۔ اللہ اکبر۔ کاکا خواہفے پین آ، پائے دا ہیت اس ای بنگنٹ کہ نی پین دین اس اختیار کرینس، پائے واقعی نی صحیح بنگنس، پائے دنا دین ءِ اختیار کرینس؟ پائے ہمونا کہ ہرانا صورت ءِ خنک کس اس تو دے بھی شرمندہ مریک، ای ہمونا کلمہ خوانن۔ کاکا توار کرے، "لئن فعلت وتابعت دین محمد۔" کاکا توار کرے، اگر آئندہ خناٹ نے ہمو نبی نا کچاری ٹی، اگر آئندہ ای نے خناٹ ہمونا کسرا، آئندہ نے خنسا کریٹ نماز خوانسا، قرآن خوانسا، "لأنزعن منک کل شیء آتیتک۔" ہنت اس تسنٹ دافتے بھی ہلوٹ، باوہ یا میراث آن بھی جواب ءِ نے، کنا طرفان بھی جواب ءِ نے، ہنت اس کنگنوس دا کل ءِ ای نے آن ہلوٹ۔ لیکن اے توار کرے کہ کاکا نی خنتنس او صورت ءِ۔ او پین صورت اسے، او پین صورت اسے، ہرادے ای خنانٹ، ہرانا بارٹ پیر مہر علی شاہ صاحب فرمائفے۔ خواجہ مہر علی شاہ صاحب بھی جیلانی سید اسے۔ سائیں نا ہرافتا، پیر مہر علی شاہ صاحب ءِ ہرافتا زیارت مس تہ توار کرے، کل خوانوک آتے استان دریٹ، صرف اسہ سائیں داسہ استاٹی کہ کیتی وچ غماں غلطاں ہوئے، کیتی وچ غماں غلطاں ہوئے، اندر یاد سجن مستاں ہوئے، اندر یاد سجن مستاں ہوئے، حیران بہوں پریشان ہوئے، حیران بہوں پریشان ہوئے، انہاں پیچیاں زلف سیاہاں نال، صلی علیہ ذوالجلال۔ اللہ اکبر۔ فرمائفے، ہرافتا سائیں نا مبارک آ زلف آتے، پیچ والا زلف آتے خناٹ، پیر مہر علی شاہ سائیں فرمائفک، "روندیاں نیناں نوں سمجھا رہی، لکھیا پڑھیا سب بھلا رہی، ہک نام سجن دا گا رہی، رگ رگ تے لوں لوں ساہ نال۔" حضرت سیدنا ذوالبجادین، حضرت سیدنا حنا عبد العزی پنی آ بس، لمہ حوال تس کہ کاکا باوہ نا میراث آن جواب کرینے۔ او مسلمان بنک ہرا پائے کہ کروڑ پتیس بھی مریو، عاشق رسول اس مریو، دہنو عاشق رسول دا اسکا دنیا ٹی کس گدرینگتنے۔ درود شریف۔